'Eimɨ mieme, desde MGL Records, Nuevos Fieles Wixárika, waɨre tsikarakunwiyani. Tsi nekware ri warikɨa, takuekɨ uka tsi ha, hewakuta pepeyeika, nekwamatsi arei yawe, tukarire ikapankamie, neyɨhɨawetɨ akɨma, ka'uríekɨ ne'uka, teyunaitɨ tepuwani, hekɨtsiere penetseriwa, hahɨritetsie yuhekɨa, hikürike nenouta'e. Waɨká nematsuyehɨwa, ke kutape tikweriwa, tɨkarime tineikane nemetsi teinɨtsa, kwikari mukayune, ahetsie ikɨ timieme, pɨpera'eriwatɨ, ke neta'eniekare. Saludos especiales a Salma y Wawiema. Y nos vamos hasta San Sebastián. Báilele, báilele. Saludos para Andy. Ok, primo Mon. ¡Ánimo! Seguimos. Con esta cumbia saludamos a la familia Vázquez. ¡Ánimo, compa Jorge! ¡Hasta El Venado! Ese compa Pablo. Hasta San Miguel. Y hasta El Encino, saludando a Gilberto. ¡Ánimo, compa Eden! Ese compa Licinio. Puro Incomparables. No te agüites, compa Cheque Peña. Puro pa' adelante. Eso. También el saludo para la familia Torres. En especial al compa Werika Tarreye. ¡Ánimo! Y hasta San Andrés Cohamiata, saludando a Bacachi Ramírez. También va el saludo para Iyari Marcos Hernández hasta Huasarca. Y claro, claro, nos vamos hasta Maguey, saludando al compa Niweme y sin olvidar a su carnal Eustacio y pura familia González. Eso, échale. Muévale, muévale, mi compa, hermano Jesús. 'Ari pɨreakayani. Y sin olvidar a los estudiantes del EMSAD Denque, hasta Tuxpan de Bolaños. También el saludo al compa Checo López y a la familia López Vázquez, hasta El Roble, San Miguel Huaixtita.